Gym master, Mister Rükukhoto Keso. Abatsa hila zat salza. Khasi, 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 khasi. That's it. One, two, three.